Dek, kau tahu dak Tugu Bintang? Iya, ngapa, Kak? Seharusnya bukan bintang di situ, Dek. Jadi? Harusnya adek. Apa cak itu? Karena adek lebih berkilau daripada bintang. Woi, jauh-jauh dari Palembang ke Sekayu cuma nak nengok dari Tino be ni. Dak baca, At. Cewek-cewek Sekayu, rengke galek. Oh, dak baca masuk Sekayu? Iyalah, belok. Ngomong-ngomong, Bang, kita jadi ngikut preman di Sekayu. Sudahlah, kau be yang ngurusinnyo, aku banyak gawe nih, ye? Sudah, eh? Ye, kau laporan ke aku be, ye? Oke, oke. Jadi kamu-kamu inilah yang lah ngaptain Facebook aku, eh? Au, Yung, au. Nah, apa dia kepacaan kau? Kepacaanku melatih ikan menyanyi, Yung. Wih, kantap. Kantap, Yung. Mencak itu kau megang di pasar ikan, eh? Nia, eh? Oke. Kalau kau? Nah, menku kak spesialis nyetopke mobil ngen motor, Yung. Tukang parkir. Terima dak? Diterima, kau nyago di pinggir jalan. Siap. Nah. Eh, kau ini cak-cak ngelawan bulu wong ni takut galo. Eh, kau, dah. Apa dia kepacaan kau? Wah, Indo, dek ni tahu ku yo enggak. Dek mecak dia, name melatih ikan. Hah? Jadi apa kepacaan kau? Dek senono, kepacakanku ikak. Di Muba kak ade 15 kecamatan. Ku surang megang, eh. Wow, mantap. Mencak itu kau jadi ketua. Nah, itu ide bagus. Oke, selanjutnya. Woi, kau ini, idak di Palembang, dak pacak tembus Sekayu, nak kau keroki. Janganlah. Kito jago samo-samo, biar Muba ini tertib dan aman. Kamu dak tahu, Muba ini sebentar lagi ado Anugerah Pesona Indonesia 2021. Samo Kejurnas Grasstrack, Kejurnas Rally, Kejurnas Off-road, samo jugo dengan Kejurnas Motoprix Skyland. Oh, kau preman di sini? Ada dak polsek yang deket? Wah, yo, ada deh. Kau tanya sama bapak itu, siapa aku? Eh, baik. Siapa dia? Meragam lawannya, bulu betisku cagak gale.